အရာ အေ video လုပ်စွာလည်း ရခိုင်လူမျိုးအတွက် လုပ်စွာ၊ ရခိုင်လူမျိုး ဆိုကေ အေ video လေးကို တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါနန့်။ အေချင့် နင်ရို့ တွေးမျှော်ရေ ရခိုင်ပြည်နယ်လား။ အေချင့်က ရခိုင်ပြည်နယ် မဟုတ်၊ အေချင့်က အာရကန်ပြည်နယ်၊ အေချင့်က အာရကန်ဒေသ။ အာရကန်ဒေသ ဆိုကေ အေချင့် ငါရို့လည်း မဟုတ်ပါလား။ အေချင့် မမရို့ တွေးမျှော်ရေပါလား။ နင်က ဟေ social media မှာ လာပြီးကေ စကားတစ်ခွန်း ပြောဖို့ ဆိုကေ တစ်ခေါက် စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ နင့်မှာ brain မရှိလား၊ ဦးနှောက် မရှိလား ခေါင်းထဲမှာ။ နင့်ကို ပထမ video လေးမှာ ပြောခ မလား၊ လူမျိုးမှာ ခွဲခြားမှု စကားတိ လာပြီးကေ မပြောကေ့။ social media မှာ ပေါ် လာပြီးကေ ပြောကေ မကောင်း။ အဂုက နိုင်ငံထဲမှာ ပြဿနာတိ များကေ နင် အေချင့် သိလား။ social media မှာ စကားတစ်ခွန်း ပြောကေ အားလုံးသူ ကြားစွာ၊ အားလုံးသူ နားထောင်စွာ နင် သိလား ဟေ။ အေ မချေ ဇာပြောစွာလဲ တစ်ခေါက်ချေ နားထောင်လိုက်ပါနန့်။ နင် ကုလားတိ အလိုမရှိ။ နင် ကုလားတိကို ငါရို့ဘက်က ပါပါ ပါပါလို့ တောင်းဆိုနီစွာ မဟုတ်၊ မတောင်းဆို။ နင် ပါချင် ပါ၊ ပါချင် နီလီ။ အေဘက်က လေ ပါချင် ပါ၊ ပါချင်။ နင်တိ မနီချင် ထွက်လားလီ။ ပြီးတော့ မရှိ ကုလားတိ မနီချင် လား ထွက်လားလီ။ မရှိ ကုလားတိ မနီချင် လား ထွက်လားလီ။ နင် အကူပါ အကူပါ ဆို နင် ပြန်တွိ၊ နင့်အမိကို ရှာပြလိုက်၊ ယေတော့မှ နင် အထာခွာ အဂု မထောင်ကေ့။ အေ နားထောင်ကြည့်ပါလား၊ အေ မချေ ဇာဇာ ပြောစွာပါလဲ။ အေ တစ်ခေါက်ချေ နားထောင်ကေလည်း တစ်ခေါက်ချေ အေ မချေ ပြောစွာတိ အားလုံး မှန်လား မှားလား တစ်ခေါက်ချေ comment box မှာ လာပြီးကေလည်း တစ်ခေါက်ချေ ရွီးပီးလိုက်ပါနန့်။ အေ မချေကိုလည်း ကျွန်တော် ပြောချင်စွာ အေချင့်၊ မချေ အေပိုင် မလုပ်ကေ့။ နင့်ပိုင် ညီမသယ်တိ ငါ့မှာလည်း ရှိပါရေ ညီမ။ နင့်ကို လေးစားရေ၊ နင့်ကို တိုက်စွာ မဟုတ်၊ နင့်ကို တိုက်စွာ မဟုတ်။ အရာ အေ video လုပ်စွာလည်း ရခိုင်လူမျိုးအတွက် လုပ်စွာ၊ ရခိုင်လူမျိုး ဆိုကေ အေ video လေးကို တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါနန့်၊ အကိုရို့အတွက် လုပ်စွာ။ အရာ အေ မချေ ဇာပြောစွာလဲ အေချင့် မှားလား မှန်လား တစ်ခေါက်ချေလည်း ပြောလိုက်ပါ ကျွန်တော့်ကို။ အေ မချေ ဇာဇာ ပြောစွာလဲ အေချင့်။ အေပိုင်လည်း ပြောနိုင်ပါလား၊ မင်းရို့ နိုင်ငံ ထွက်လားလီလေ။ ငါရို့ နိုင်ငံ ထွက်လားပြီးကေ အရာ ဇာမှာ လားဖို့ပါလဲ။ ငါရို့မှာ အခြား နိုင်ငံ တစ်နိုင်ငံ ရှိပါလား။ အကိုရို့ တစ်ခေါက်ချေ ပြောလိုက်ပါ။ အဂုက တစ်ခေါက်ချေ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ ငါရို့ လူမျိုး နိုင်ငံထဲမှာ ရှိစွာ ယင်းသူရို့ စားချင်စွာတိ စားလို့မရ၊ လုပ်ချင်စွာတိ လုပ်လို့မရ၊ အရာ လားချင်စွာမှာလည်း ယင်းသူရို့ လားလို့မရ။ အားလုံး ဒုက္ခမှာ နီပြီးကေ အရာ အညာဘာညာ ပြောနီရေ။ မမ အေပိုင် ပြောကေ မကောင်း။ မမကို တိုက်စွာ မဟုတ်ပါနန့်၊ မမကို တိုက်စွာ မဟုတ်ပါ။ အမှန်လည်း မမ တစ်ခေါက်ချေ စဉ်းစားကြည့်ပါ။ အရာ ရခိုင်လူမျိုး ဆိုကေ အေ video လေးကို တစ်ခေါက်ချေ share လုပ်လိုက်ပါ။ အရာ အေ မမနန့် ဆက်သွယ်မှု ရှိကေ တစ်ခေါက်ချေ ဖုန်းခေါ်ပြီးကေ တစ်ခေါက်ချေ ပြောလိုက်ပါ၊ အေပိုင် video တိ မလုပ်ကေ့ တစ်ခေါက်ချေ ပြောလိုက်ပါနန့်။ ကျွန်တော်က အေချင့် ကြည့်ပြီးကေလေ၊ အေချင့် မြင်ပြီးကေလေ၊ အေချင့် နားထောင်ပြီးကေလေ ငါ ခေါင်းတောင် မူးလာပါယာ။ ဇာပိုင် မမူးဖို့ပါလဲ။ တစ်ခေါက်ချေ ပြောစွာတိ အေချင့် မှန်လား မှားလား တစ်ခေါက်ချေ စဉ်းစားကြည့်ပါ အကိုရို့လည်း။ ငါ့မှာ ရင်ထဲမှာ အချစ် ရှိပါရေ၊ ယုံပါလား မသိပါ။ ဇာဖြစ်လို့ ဆိုကေ အကိုရို့က ငါရို့ ရန်သူ မဟုတ်၊ အကိုရို့က ငါရို့ ရန်သူ မဟုတ်။ ငါရို့က အားလုံး မောင်နှမပိုင်။ အဂုက တချို့ ရခိုင်မတိ၊ တချို့ ရခိုင်သားတိ social media မှာ လာပြီးကေ ခွဲခြားမှုတိ စကားတိ ပြောကေ အေချင့် ကောင်းပါလား။ အလကား ရန်ရှာနီစွာ မဟုတ်ပါလား ယင်းသူရို့။ ရန်ရှာကေ ကောင်းပါလား။ အရာ social media မှာ လာပြီးကေ အေချင့် ပြောကေ အမှန် ဇာဟင့်ပါလဲ။ မမ တစ်ခေါက်ချေ အေချင့် စဉ်းစားကြည့်ပါနန့်။ မမကို တိုက်စွာ မဟုတ်ပါနန့်၊ မမကို တိုက်စွာလည်း မဟုတ်၊ အရာ ရခိုင်လူမျိုးကိုလည်း တိုက်စွာ မဟုတ်။ အေချင့်ပဲ စဉ်းစားကြည့်ပါလား။ အဂု ငါရို့ စုပေါင်းလို့ မနီနိုင်လို့ အခြား လူမျိုးတိ လာပြီးကေ ငါရို့ အာရကန်ဒေသမှာ ငါရို့ကို ဒုက္ခပီးနိုင်စွာ ဇာဖြစ်လို့ သိပါလား အေချင့်။ ငါရို့ အားလုံး စုပေါင်းလို့ နီလို့ မထိုင် အေပိုင်လို့။ စုပေါင်းလို့ နီလို့ ထိုင်ကေလေ အရာ အခြား လူမျိုးတိ လာပြီးကေ ငါရို့ကို ဒုက္ခပီးနိုင်ဖို့ မဟုတ်။ တစ်ခေါက်ချေ အေချင့် တစ်ခေါက်ချေ ခေါင်းမှာ ထားလိုက်ပါနန့်။ အရာ တစ်ခါလည်း ပြောပါရေ၊ မမကို တိုက်စွာ မဟုတ်၊ အရာ ရခိုင်လူမျိုးကိုလည်း တိုက်စွာ မဟုတ်ပါ။ အေ ရခိုင်လူမျိုး ဆိုကေ video လေးကို တစ်ခေါက်ချေ အစအဆုံး တစ်ခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါ။ အရာ video လေး ကောင်းကေ တစ်ခေါက်ချေ share လေး ပီးလိုက်ပါနန့်။ ကျွန်တော်လည်း မြန်မာပြည်မှာ ရှိစွာ အားလုံးသူအတွက် ဆုတောင်းပီးလိုက်ဖို့ပါ။ အေက တန့်လိုက်ပါမေ။ သာလီစွပါ။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.